Joto no hasaoh ni tibinti khe lamchak sa wo, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai. Tini nang buskang wo khupok ta tui bimo khe tini yo Mollika Debbarma hing yagnai bung uaingsa chla bai khe tuikhaih ye thanngmo ni kaukma sei. Bo kaukma khe lai thanngnaima nougkha sal chisama 11 no tuikhaih ye thanng mi, bini bsai bsa no bera ye thanng mi sei. Tini nang buskang wo khupok ta tui bimo khe Mollika Reang Debbarma, Mollika Debbarma, bung bini bihih, bsa, bsai no bera ye. Bini para khe Hatimatha para hing yag ou, bini bsai ni para khe Prakash Joi para, akhe ADC panchayat khe bale Dolajari hing yag ou. Akhe bo broi no joto suh phathar hatheh wo company wo Bangalore, Chennai, Hyderabad, jothing zaga wo company wo samung tang ye tongnai rao bo broi no nuh si ya hing khe nang bini bsai no phone khe yagnai, akhe main khe tini yo aro hatheh ni sorkar rao no police rao wo complain khe rom ri yagnai, bung khe uaingsa Hindi sanaima jat bai dong ha, bsai kaham khe si ya, abo kla bai khe tuikhaih ye thanng ou, bini mobile wo joto suh namo call recording ma abo dei khe salaimo, mai yo mbaoh panda wo, bodei khe hing ye si ou. Akhe bini bsai ni mung khe Obijoi Reang hing yag ou. Akhe bini bsa khe bale 4 bosor, nougkha bosi 4, bono bera ye thanng ou. Akhe bini borsi khe bale bosi 24, 24 years. Akhe bini mma-mpha song rao pa sa ye khna ha nouh wo kroi. Akhe bung nouh ni bsai nouh ni mkhaih ye thanngmo balai ktulai pho no kroi. Bung thanngmo khe bini rnai taoh rimo la ni thanng mi hing ye se thanng ou. Akhe rang pho no ripai ya kho, abo rang rao ri dei hingmo mta wo thanngmo bai khe bung nouh wo phai ya khe thanng ha. Are bai abo kla khe bung no tinang nai khe bo hing ye si yag ou. Abo si yagmo dei no bo kla no pho nouh khe je thing zaga pho nang sa nai, police wo complain, akhe police wo case khe paimo se brang ni mmung wo, abo se moha pho ta jora pho thar lamaimo kroi ong ye tong ou. Akhe ang boro wo bini aphih boro phnuh ye tong ou, nougkha bo se broi ni aphih se, broi pho naithaoma se. Akhe bung sasaoh le lekha pho no kroi, bung Hindi rao le mai ou. Are pho bung sasaoh pho tang bera ye kromo tong khe bo video no nuh khe, Mollika nung sasaoh pho no, tini abo kla ba nung no phal ni de tinang ha, kma ong ha, nung abo no kaham khe sisouh ya, nung abo bai malai ye bini bkha mchilaimo pho ong ya, mbaoh panda wo, nung sasaoh pho bo video no nuh ha hing khe no uaingsouh ye nai di, bo khe bini bsai bai bsa, bung no phal ni pho tinang thanngmai ou, ma mi khe asuh emergency wo khe nung thanngmo, akhe bung no tinang hoihnai, gari driver kma bodei ma rao pho no rtuh khouh ye tong ou, flight rao, Agartala airport rao tinang tui mi hing rao khupo mai ye tong ou nini bsai. Are bai nung no kaham poto long no ya, asuh emergency khe tinangmo le nung no phal ni pho tinang mai ou. Ma mi khe Kosbi bari rao wo phathar wo tinang phamaimo pho ongmai ou. Are mbaoh panda wo nung kaham uaingsouh ye thanng khna abo kla ni sahka wo. Arpho kla ni hamyama choungmo bai khe nung tini yo phathar wo souh ye khaukse agare ma pho no ongmai ou. Akhe nini phone jora wo pho nung krah kaham tong khe, nini mma-mpha rao no pho nung sa hoih ye khupo ri di. Nini bsa ni maya, nini bsa ni kaham, nini bsa ni maya no nung choung hoih ye nai di. Akhe bo rajaha ni khupo channel bai nang krung ye tong ni, tre khupo kta mai soh le ba